Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Salikaka mapolong, 平安。Tada mikansiya kita to pipafeli no Kawas i titaanan to fa'elohay a romi'ad. Nanay malo'icel no mita ko sowal no Kawas, ato malosapadama no mita anini a romi'ad. 姐妹弟兄，平安。感谢上帝赐给我们新的一天。 愿上帝的话语成为我们的力量，也成为我们今日的帮助。I Limo'ot 26 a cefang, saka 7 a tosir, sowal sa: Tomangic kami a mingitangit i tisowanan o Tapang a Kawas no tato'asan niyam. Mitengil kiso to tangic niyam a milongoc i tisowanan. Minengneng kiso to pades niyam ato nika roray niyam a masamsam saan. 申命记第26章第7节说：“我们求告上主，我们祖先的上帝，他看见我们的痛苦、辛劳、受迫害， 垂听了我们的哀求。”Salikakaaw, tahada'oc a caay ka falic ko sini'ada no Kawas. Saka, nai tato'asan no mita tangasa anini, ato tahira i teloteloc no mita, mararid cingra a midipot i titaanan. Ta tanektek ko faloco' no mato'asay a miti'er to Kawas i, o mipawacayay to nika mikapot ko Kawas to miti'eray i cingranan a tamdaw. 上帝的恩典永恒不变，他世世代代看顾我们，而我们长辈的信仰也就见证了上帝与信靠他的人同在。Mitolon kita, 我们同心祷告。 Tapangaw, mararid kiso a midipot to miti'eray i tisowanan a tamdaw. Orasaka, paso'elin kami, nai tiya ho tangasa anini, tahira i ikoray a romi'ad, mikapot kiso i tamiyanan, mipalemed kiso to paro no loma' niyam. 主啊，你看顾信靠你的人，所以我们确信，从过去到今日，直到后代，你都与我们同在，使我们的家庭蒙福。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。